Laki enak ini makan dogan. Ambil siko. Nak. Oh, nak. Dik. Oh, Dik. Cakap ni emak tu kau dah. Hah? Yo apo? Masak dikit. Manggil abang dah. Bang. Oh, Bang. Oi. Ado mak manggil tu, ha. Ai, dak tik nian, kamu lah dalam tu dak lu. Oh, nak. Mak manggil. Oh, Mak. Mak dah lah manggil tu, bah, kamu. Ini pas tu. Aduh, beda. Mati kita makan, Mak. Apa hal, Mak? Sengkin dari tadi dak aku manggil kamu kok. Kau sebenarnya mantan mak kawin pula. Ya, Mak, Mak. Astagfirullahalazim. Enak aku banyak kelapa tadi. Ayo kita balik pula. Ayo balik lagi. Lagi lah, talak lah. Bangun tiduk pegang H P, hendak